कई बात है, घणा दन में नगे आई रो है, कई कर रो कई आजकल तू, घरे है? अरे, घरे कई करूँ, आराम से नींद काढ़ूँ मैं तो, टीवी देखूँ मस्त दन भर ने नींद काढ़ूँ। हाँ, बिस्तर पे जाइए आपणे चा ने पाणी ने रोटा ने सब ने आराम से हुआ ने नींद काढ़ा मैं तो। अच्छा तो, थारा केवा रो मतलब है कि मैं कई काम करा घरे, मैं भी नींद काढ़ा, मैं भी आराम करा, हैं? माके भी पराता जा खावा वां पराता मेला ने जाती रोटी खावा वां हाथ धोवा ने सब काम भी मैं करूँ, बेटा बेटा। मूं तो आई रे हरी तो किन आई बिन मिलूं, कई पड़ी तो पड़ी, कई बात नी, आपणे असो काम नी राखी राख्यू। एड़ा काका पति थोड़ी, बनियानी फाटी रहा ने घर में काम कर कर वेंडा होया। ई है नी, आज दी वगैरह ठामड़ा ही मांजा ही। हाँ, मने नगे के, देखी रखे मैं तो। कई यार काका यार, दिमाग ये वई यार था। कई यार, मर्द जात ने आपे कहिए के इस तरह से कर दी थी यार। हाँ, हाँ, बदनाम कर दी थी यार। कई यार काका यार, फूस हो यार। अरे तो दादा, कदी कार हाथ लगा देता तो कई फरक पड़े वणी में, आपणे घर रो ज काम है, हो। थे तो पागलपंती करो यार, घर रू काम आपणे करा तो कुण करेगा, हैं? केवा रो मतलब है के मैं काम करा, हैं? थे कर रहा तो कर रहा, ऐ, मैं अलग जमाना रा हाँ, मैं काम वाम नी करा साहब। एक हाँको कर दा ना तावड़े कर रहा, हाँ। ओ, बन्ना बहुत डर है, आपणे तो, आपणे ऐसे डर है के यार। और नहीं तो क्या, अपना भी सेम है भाई। चलो चलता हूँ, अब क्या है, मेरा सोने का टाइम हो गया और मैं 1 मिनट भी लेट नहीं होता हूँ, अब जाऊँगा मैं। और काका, थे भी जाओ अबे, के ठामड़ा हामड़ा मांजना है तो जाओ, मैं तो आराम करांगा अब जाइने। हाँ भाई जाऊँ, मारे तो काम पड़्यो है। ओहो, अबे पधारिया है, अबे फुर्सत मली है अड़ा ने नी। का कदी रो झाड़ू होदी रो तो मूं, झाड़ू नी मली रू मने। वो झाड़ू क्या पड़्यो? मूं फटाफट कचरो फेर दूं। थे पाणी भरीने लावत रे, हगरो कचरो फेंक दूंगा मूं। ने वायदो कर दूंगा, बोकड़ा बोकड़ी मींडा है, फेंक दूंगा मूं, मींगणा ओर दूंगा। अतरी देर वई जा गई। बीड़िया रा बंडल लेवन गया था कि वहाँ वणावन गया था, हैं? अब मूं पाणी भरीने लावत रे, काढ़ देना सही है, दूसरो काम भी मलक है। ए, मने झाड़ू अतड़ दो, झाड़ू। मूं काढ़ दूंगा बाहर, फटाफट। वो पड़्यो वहाँ टापरी कने। आज तो वरका उतरी जाती। हवरू वेगी आई गयो। वहाँ तापान बै गयो तो मने ध्यान नी पड़्यो। अरे मने कई नगे के यहाँ और काढ़नू है। ओहो, काढ़ दो, काढ़ दो फटाफट। माथे से आवे अतरे। ओहो, कई नजारो नगे आई रो। अरे हुणियो, अरे हुणियो कई, जल्दी आओ, जल्दी बाहर आओ, एक बढ़िया वताड़ू, नजारो वताड़ू। कई नजारो था, हैं? वे देखो, थाका दोस्त री हालत कई वेगी, वे देखो सही। मैडम, मैडम काम कर रहा है, हाँ। झाड़ू ने हाड़ू ने सब, वायदा ने पाणी सब कर रो है आपरो दोस्त। देखा? ओहो हो। वा रे, थारे हंडे तो अस्तर वेणु चाहिए। काढ़ दो फटाफट। ले बेटा। जोरू का गुलाम कहीं का साला, मुझे बोल रहा था कि कुछ नहीं करता हूँ, आराम से बैठता हूँ न, चाय बिस्तर पे आती न, ये न, वो न, वो न, हतरे रा गप्पा मेल रियो तू। हो, अरे हंडे योज वेणु चाहिए। का हरम भी ना आवे का? कसरो काढ़ाता हरम भी ना आई रू ने, उन्हें भी तो ध्यान राखणो चाहिए। मैं कदी कीधु आपने कसरो काढ़वा रू? हाँ, कटे नी कीधु। ओ थारी की तो, अरे मैं दार सड़ी रखी ऊपर, ना आटो मशीन आयो, वो मिनका खाई जागा, मु जाऊं पाटी देने। ओ, जाई रो, जाई रो मु।